Къыйналып, юреги авуртуп айта: «Шунда бузулгъан уьйлени тюбюнден яшлар къычыра бизге», — дей. «Гиччи яшлар къычыра бизге», — дей. «Аллагьны атындан тилей бизге, — дей, — оьзлерин чыгъарсын, биз оланы чыгъарып болмайбыз», — дей. Нече минглер мен адамлар оьлген онда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадисине гёре, бусурман адамны иманы камил болмай, оьзюне сюеген затны башгъа бусурман адамгъа да сюймей туруп. Гьали биз ойлашып къарасакъ, биз онда болгъан бусакъ, биз Палестина агьлю болгъан бусакъ, биз Газзада яшайгъанлар болгъан бусакъ, бизин уьстюбюзге шолай ракеталар ман бомбалар тюше болгъан буса, биз сюймежек эдикми бизге кёмек этгенни? Биз сюймежек эдикми бизге дуалар этгенни? Сюежек эдик. Шо кюйде бугюн бу сагьат биз де оланы англап, оланы гьакъындан къарсалап, олар саялы къарсалап, биз де дуа этмеге тарыкъбыз. Бизин бирт де шеклигибиз болма ярамай, шолай этип турагъан иш тюз иш экенге. Шонда оьлгенлер де шагьитлер экенге бизин шеклигибиз болма ярамай. Неге тюгюл эсе, гьали бир-бир адамлар айтма сюе, олар биринчи башлагъан, олар гюнагьлы деп айтма сюегенлер бар. Олар биринчи башламагъан, о Израиль, о жугьут, ондан бугюн башламагъан, тюнегюн башламагъан, 10 йыл алда да башламагъан, нечесе юз йыллар алда башлагъан. Топуракъларын алагъаны аз да йимик. Гьали 1 йыл артда, 2 йыл артда да гёредик биз видеолар, шолар Масжидул Акъсаны ичинден бусурманланы къыйнап къувалайгъан кюйню. Шоланы тутуп алып гетеген кюйню гёредик биз. Шоланы къатынларын къыйнайгъан кюйню гёредик биз. Шоланы ерлерин алгъан кюйню гёргенбиз. Оьзлери ерли халкъ да тюгюл олар. Гелген адамлар, Палестинни халкъы оланы къабул этген, ерсиз къалгъан, къувалангъан халкъны къабул этген, булар бугюн бу сагьат булай зат этип тура. Ким айтып бола бугюн бу сагьат Палестинни халкъы гюнагьлыдыр? Палестинни халкъы гюнагьлы тюгюл. Гюнагьлы Аллагьгъа да арт берген, динге де арт берген жугьут. Жугьутну гьакъындан насигьатда айтылгъан нечик нас халкъдыр олар. Нечик Аллагьны гьакъындан да ялгъан айтгъан олар, пайхаммарланы гьакъындан да ялгъан айтгъан олар. Бизин дин гьакъ экенни де биле, оьктемирге саялы къабул этип болмай. Бизин лап да гёрюп болмайгъан адамлар ер юзюндеги, шолар жугьутлардыр. Бусурманланы лап да гёрюп болмайгъан адамлар жугьутлардыр. Шоланы дини айта бизин оьлтюрмекни. Шоланы дини айта бизин салигьин адамланы, яхшы адамланы, уллу алимлени оьлтюрмекни шоланы дини айта. Оьлтюрме де оьлтюрген. Оьлтюреген динни ичиндеги секталаны шолар ачгъан. Бизин алимлени оьлтюреген секталаны жугьут тюгюл эсе ачмагъан. Бизин дин алимни къайдан, простой бусурман адамны да оьлтюрме къоймай. Булар оьзлени гьиллалары ман бизин динни ичине секталар гийдирди. Бусурманланы къанын гьалал этеген кюйде, бусурманланы алимлерини къанын гьалал этеген кюйде нечесе алимлерибизни оьлтюрдю. Нечесе алимлерибизни оьлтюрдю. Маккада болсун, башгъа шагьарларда болсун. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны варислерин, наследниклерин, шону тухумундан гелеген, тухум-тайпасындан гелегенлени оьлтюрдю нечени. Макканы къыйнагъан кюйню билебиз шолар. Макканы алгъан кюйню билебиз шолар. Шо бары жугьутну системасы. Бусурманланы ичине бугюн бу сагьат ончакъы разногласиялар салгъан кимдир? Шо жугьут тюгюлмю? Биз бир болмасын деп айтып. Биз бусурманлар бир болса, Къуранда, гьадисде айтагъаны йимик, бусурманлар бир болса, бусурманны бир жугьут да, бир капир де бирев де утуп болмай. Бусурманлар бир болса, бусурманлар динге къайтса, шо гьакъ затны гёрме тарыкъбыз биз бугюн. Шо Палестинни халкъы зулмуда, шо жугьутлар, Израиль, залимлер шолар, зулмучулар шолар. Шону биз барыбыз да юрегибиз мен токъташма тарыкъбыз шогъар. Ондан сонг бусурманланы борчлары кёп бар. Иман шагьадат, намаз къылмакъ, ораза тутмакъ, закат бермек, гьажгъа бармакъ. Амма тек бир дагъы бир борч зат бар, борчлугъундан шолардан артда къалмайгъан. Агьамиятлыгъы шолардан артда къалмайгъан. Бек уллу агьамиятлы ман борч зат бар бизге. Бизин яшавубузда, бизин динни яшавуна. Шо да дюрдюр бир болмакъ, бир ерде жыйылмакъ, арабызда иттифакъ болмакъ, бир сёзню тюбюнде токътамакъ, бир-бирибизни камил этмек, бир-бирибизге кёмек этмек, бирев-биревден айрылмай къалмакъ, бирев-бирев мен тарыкъ тюгюл ерде эришмей къоймакъ. Шо зат Шариат борч этген зат бизге. Шо бирлик деп айтагъан зат, биз шосуз болмайбыз. Бирлик болмагъан заманда, юртда бирлик болмагъан заманда юртну тонай, умматда бирлик болмагъан заманда умматны тонай. Бизде юртда да тарыкъ бирлик, бусурманланы арасында тарыкъ бирлик, миллетде тарыкъ бирлик. Шо биз бир болгъан заманда бизин ерибизни алып болмай бирев де, бизин намусубузгъа тийип болмай бирев де. Биз нечик бир болмагъа тарыкъбыз? Не заман бир болма тарыкъбыз? Аллагь Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Сиз Аллагьны гьаблусуна тутулугъуз баригиз де бирче дей. Ва сиз айрылмагъыз дей. Пиркъа-пиркъа болмагъыз дей, группа-группа болмагъыз дей. Гьаблуллагь не затдыр? Аллагьны дини, Аллагьны дини ман бирче болугъуз дей. Аллагь шу Къуранда, шу аятда бизге борч эте бир болмагъа. Шу бирликни тайдыртагъан бары да зат, шу гьарамгъа элтеген затдыр. Бирликни бузагъан адам бар буса, шо бусурманланы душманы, шо ватанны душманы, шо элни душманы. Бирликни айырагъан адам. Бирликге къаршы чыкъгъан адам. Дослукъну уьзеген адам. Сонг Аллагь айта: «Вазкуру ниъматаллагьи алайкум из кунтум аъдаан фааллафа байна къулубикум фаасбахтум биниъматигьи ихвана». Садакъаллагьул азим. Аллагь айта: сиз Аллагьны ниъматларын эсгеригиз дей, сизге берген. Сизге Аллагь берген ниъматланы эсгеригиз дей. Из кунтум аъдаан, сиз чи душманлардыгъыз бир-биригизге дей. Бу Макканы агьлюлерине тийсе де, олагъа гелсе де, бизге де тие. Дин ёкъ заманда адамлар бир-бирине душман болгъан. Миллет миллетге, юрт юртгъа, пачалыкъ пачалыкъгъа душманлыкъ этип тургъан гьар заман. Фааллафа байна къулубикум. Аллагь айта: сизин юреклеригизни арасына дослукъ салдыкъ биз дей, татывлукъ салдыкъ. Фаасбахтум биниъматигьи ихвана. Аллагьны ниъматы булан сиз къардашлар болдугъуз бир-биригизге дей. Сиз къардашлар болдугъуз бир-биригизге дей. Ай, дин къардашлар болдукъ бир-бирибизге. Аллагь бизин дин ман къардашлар этди. Арабызгъа дин салып, юреклерибизге бир-бирибизге сююв салды. Шо Аллагь берген уллу ниъмат бизге. Шо ниъматны биз тутма тарыкъбыз, гётерме тарыкъбыз. Гьали болгъанча дин тюпде болгъан буса, дин тапталы гелген буса, бугюн бу сагьат биз шо динни алгъа салма тарыкъбыз. Динни оьрге гётерме тарыкъбыз. Динни байрагъы биринчи ерде болма тарыкъ гьар заманда да. Бирлик деп айтагъан затны уллу асары бар. Бирлик деп айтагъан затны уллу асары бар. Шо жугьутлар бусурманлар бир болажакъ деп къоркъа. Бизин бирлигибизден жугьутлар да, капирлер де, бары да къоркъа. Неге тюгюл эсе, биз бир болсакъ, бизге къаршы чыгъып бирев де болмай. Биз бир болсакъ. Шо саялы тюгюлмю шолар? Гьар бусурман пачалыкълагъа гирди шолар. Бу сагьат шонча бусурман пачалыкъ бар. Палестинаны эки янына бири бир сёз айтып болмай. Бири оьзюню армиясыны аскерин гийдирип болмай. Бири границасын ачып болмай. Бирлиги ёкъ саялы арасына. Жугьут шону биледи, бирлик болса, шолар утуп болмайгъанны, Масжидул Акъсаны алып болмайгъанны биледи шолар. Шо саялы биринчи барын да пай-пай этди, бир болмайгъан кюйде. Сонг гьали оьзлени ишин эте сюйген кюйде. Бугюн бу сагьат шо бирликни гьайын биз этмесек, биз де шону гьакъындан ойлашмасакъ, тангала гюн бизин уьстюбюзге де гележек. Тангала гюн бизин уьстюбюзге де гележек. Бугюн бу сагьат планлары да бар, бардыр адамланы, бизин топуракъланы алмагъа, бизин мундан къуваламагъа, гьатта бизин къуллар этмеге де планлары бардыр адамланы. Биз бир болмасакъ, биз динни тутмасакъ. Сонг тангала гюн бизин авлетлер бизде къул болгъан заманда, бизин ерлерден сизинки тюгюл деп бизин къувалагъан заманда, муна бугюн бу сагьат динни артгъа салгъанлар, дин ман бир болмагъан биз гюнагьлы болажакъбыз Аллагьны алдына да, бизин авлетлерибизни алдына да. Бирликни гьайсыз къоймакъ пасатлыкъгъа элтедир. Гьар ким: «Мени уьюм арив, магъа исси, мен тойгъанман», – деп гьар ким оьзюне ойлашып турса, башгъа адамгъа юреги авуртмайлы. Шо иш пасатлыкъгъа элте. Шо иш пасатлыкъгъа элте. Шо зат гьали адам сёз ман айтмагъа тарыкъ зат тюгюл. Бизин заманда шо бирлик деп айтагъан зат тайгъандыр. Яшавда гёрюп турабыз биз. Яшавда гёрюп турабыз. Хоншу хоншу ман эрише. Къардаш-къурдашны ичинде эришив бола. Бирев хата болгъан заманда башгъа адам англап гечип къоймай. Бирликни гьайсыз къоймакъ умматны пасатлыкъгъа элте, умматны бирлигин тайдыра, умматны гючюн тайдыра Аллагь салгъан. Бир-биринден айрылмакъ гьарамдыр. Юртну ичине эришивлер салмакъ гьарамдыр. Умматны ичине эришивлер салмакъ, умматны ичине айрылагъан затлар салмакъ гьарамдыр. Аллагьдан къоркъма тарыкъ арада эришив салагъанлар. Аллагьдан къоркъма тарыкъ. Бир ишни башын тутгъан адамны хырда туруп башын сёйлеп турагъанлар, шолар юртну да, умматны да, бар затны айырагъан шолар. Аллагьдан къоркъма тарыкъ шолай адамлагъа. Гьар ерни башын тутгъан адамгъа да борч бола, аччы болса да, татли болса да, ушатса да, ушатмаса да, гьакъны гьакъ кюйде айтмагъа. Неге, не этсе де Аллагьны алдына жавап берме тюшежек. Барыбыз да оьлежекбиз. Барыбыз да оьлежекбиз. Шо саялы бизге тарыкъ бусурман кюйде оьлмеге ва эркек кюйде оьлмеге. Оьлюмден къачып болмай бирев де. Шу бусурман кюйде, эркек кюйде гьакъны айтып оьлгенлеге Аллагь рагьмат этсин, я Аллагь. Шагьатларын къабул этсин, шоланы шагьит этип алсын, я Аллагь. Бирликге элтеген зат, бир болмагъа себеп, шонда жугьутланы гьакъында насигьат этеген заманда да айтылынгъан шо, биз биринчи этме герек зат, тавба этме тарыкъбыз барыбыз да. Барыбыз да этилген гюнагьланы къойма тарыкъ. Арабыздагъы юреклени, юрек тутулма затланы тайдырма тарыкъ, оьктемликлени тайдырма тарыкъ, гюллев деп айтагъан затны тайдырма тарыкъ. Бугюн бу сагьат бусурман бусурманны гюллейген заман тюгюл, бусурман бусурмангъа оьктемлик этеген заман тюгюл, гьар ким оьзюню байлыгъыны гьакъында ойлашагъан заман тюгюл бугюн. Шону англама тарыкъ. Бизин болма тарыкъ ал-иману бил-гьакъ. Аллагьгъа инанма тарыкъбыз биз. Аллагьгъа инанма тарыкъбыз. Гьакъны къабул этип болма тарыкъбыз. Тюз иътикъадыбыз болма тарыкъ бизин. Тавгьид деп айтагъан затыбыз тюз болма тарыкъ бизин. Бизге болма тарыкъ зат, бизин ишлерибиз юрюлме тарыкъ гьариси таатан лиллагьи ва расулигьи. Аллагьгъа къуллукъ эте туруп, Аллагьны айтгъан эте туруп ва Аллагьны элчи пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан эте туруп, шолардан гелген динни юрютме тарыкъ бизге. Бизге бирт де ярамай юрюмеге оьзюбюзню гьавабызны, шагьаватыбызны артындан, оьзюбюз сюйген затны этип юрюмеге ярамай бугюн бу сагьат бизге. Биз гьар ким оьзюбюзню къутгъарма сюе бусакъ Аллагьны алдына, ва гьар ким умматны гьакъындан ойлаша буса, бусурманланы гележегин ойлаша буса, бугюн бу сагьат бизге дав башлама тарыкъ, жигьад башлама тарыкъ, жигьадул акбар, оьзюбюзню нафсларыбызгъа къаршы. Оьзюбюзню оьктемликлерибизни унутма тарыкъбыз. Оьзюбюзню иманларыбызны гётерме тарыкъбыз. Намазларыбызны тюзлеме тарыкъбыз. Тёлеме тарыкъбыз намазны, оразаны, закатны берме тарыкъ. Юртгъа, элге, умматгъа берекет гелеген затланы этме тарыкъ. Уллу гьарамланы тайдырма тарыкъ, ачыкъдан этилип турагъан. Ички болсун, зина болсун, къатынлар гийинеген кюй болсун, тойлар болсун этилеген. Ачыкъдан гюнагь этилген заманда Аллагь бусурманлагъа азап йибере. Азаплар нече тюрлюсю гелип тура. Ерлер тербенип, нече адам оьлюп гетди. Давлар болуп, нече адам оьлюп тура. Аврувлар болуп, нече адам оьлюп тура. Дагъы не азап тарыкъ бизге? Кёкден таш явгъан тарыкъмы? Биз къайтмасакъ ярамай. Биз къайтмасакъ гьёкюнежекбиз. Ол гьёкюнмекден пайда да болмажакъ. Дагъы да биз этмеге тарыкъ зат, биз мутиъ болма тарыкъбыз гьар ишни башын тутгъанлагъа. Олай ишни башын тутгъанлар оьзлер де болгъан агьлул илми сикъат. Тюз илмуну юрютеген адамлар, тюз илмуну тутгъан адамланы артындан тюшме тарыкъбыз, олагъа мутиъ болма тарыкъбыз. Олай тюз илмуну тутгъан адамлар оьзлер Аллагьгъа да, Аллагьны элчисине де пайхаммар этген, Аллагьны да, Аллагьны элчисине де къуллукъ этгенлени артындан тюшме тарыкъбыз биз. Алдагъы уллу алимлени артындан тюшме тарыкъбыз биз. Бугюн бу сагьат нече тюрлю алим бар, нече тюрлю алим биз деп айтагъан адам бар. Гьарисини артындан юрюме ярамай. Ар-расихуна фил илм деп айтагъан алимлени артына юрюмеге тарыкъ. Ар-расихуна фил илм деп айта, оьзлер илмуну къуршагъан, янгыз илму янындан тюгюл, янгыз сёз янындан тюгюл, юрек янындан да къуршагъан, яшав янындан да къуршагъан, маъна янындан да къуршагъан. Шолай уламаур расихунланы артындан тюшмеге тарыкъбыз биз. Бугюн гьар ким микрофонну алдына тюшген адам, гьар межитде алда чыкъгъан адам, гьар телефонда чыкъгъан адам, гьар бир авторитетный атлар алгъан адамлар бугюн буса да ар-расихуна фил илми тюгюл. Биз уллуланы айтгъанын этме тарыкъбыз, уллуланы артына тюшмеге тарыкъбыз. Аллагь кёмек этсин, я Аллагь. Аллагь бизин динине арив кюйде къайтарсын, йымышакъ кюйде къайтарсын, сюювмен къайтарсын, я Аллагь. Гьалда бу сагьат бусурманлар, янгыз Гъаззадагъы бусурманлар тюгюл, янгыз Палестинадагъы бусурманлар тюгюл, оланы гьаллары, оланы бу сагьат къыйынлыкълары бизинкинден тынч буса да ярай. Олар оьзлени топурагъын, бизин барыбызны сыйлы болгъан, оьр болгъан Масжидул Акъсабызны сакълай туруп, жугьутлагъа, динсизлеге, наслагъа бермейбиз деп айтып сакълай туруп, жанларын берип тура, оьзлени къардаш-къурдашын йиберип тура. Амма тек биз бугюн бир зат да этип болмайбыз. Оьзюбюзню намазларын тюзлеп де болмай турабыз. Оьзюбюз Къуран охуп болмай къалдыгъыбызгъа мюкюр этип, шо Къуран охума уьйренип болмай турабыз. Динге къайтып болмай турабыз. Олар онда оьле: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп. Олар Къуранлар охуй. Биз не этебиз? Биз не этежекбиз? Аллагь да гёрсетмесин, бизге олай балагь гелсе. Биз нечик оьлежекбиз? Не зат охуп оьлежекбиз? Не зат айтып оьлежекбиз? Умматны ичинде болма ярамай умматны бёлеген адамлар. Шо бёлеген адамлар болажакъ озокъда. О жугьутну политикасы, жугьутну ёлу о. Биз гьакъыллы болма тарыкъбыз. Гьакъыллы болма заман гелген. Гьакъыллы болма заман гелген. Жугьут, мен жугьутман, сагъа булай деп айтып айтмай. Олар бусурман келпетде гелип, я булай зат да бар деп, биревню хотхама, масъаланы хотхалап, уллу алимлеге савлай дюньядагъы бар алимлер, оьзюню заманындагъы, оьзлерден сонг бар алимлер, къабул этген алимлени илмуларына бизин шекликлер салма къарай. Шолай затлар ман бизин айыра арабызны. Бизин арабызда разногласиялар сала, гелишмегенликлер сала, кёп зат сала бизин арабызда. Биз гьакъыллы болма тарыкъбыз, тюз ёлгъа къайтма тарыкъбыз. Аллагь тавфикъ берсин барибизге де, я Аллагь.